Keen an Lübeck denkt, de denkt an Marzipan, dat Holstendoor un de Buddenbrooks. Dat un masse mehr will ik jo nu ok vörstellen. Preegt is Lübeck dörch siene in'n Stil vun de Backsteengotik boten Hüüs. De sünd entstahn, as Lübeck noch de Hauptstadt vun de Hanse weer. De Poppenbrüch föhrt uns över den Stadtgraven hen na de Hansestadt Lübeck. Den Naam Poppenbrüch hett se kregen wegen de velen Figuren, de de Bildhauer Dietrich Jürgen Boy maakt hett. Wohrteken vun de Stadt is natürlich dat Holstendoor. Dat hebbt se 1478 fardig boot, dat dat de Ooltstadt afschirmt. De Dörgang harr fröher na de Feldsiet hen twee Doorflögels, man de gifft dat nu nich mehr. Över den Dörgang köönt wi op de Feldsiet den Spröök „Concordia domi foris pax“ lesen. Dat bedüüdt so veel as „Binnen Eendracht, buten Freden“. Lübeck warrt ok as de Stadt vun de söven Toorns betekent. Dormit sünd de söven Toorns vun de fief gootschen Hauptkarken meent. Een dorvun seht wi hier mit de Sankt-Petri-Kark. 54 Stopen per Pedes, denn bringt di en Fohrstohl rop op en Utsichtsplattform in 50 Meter Hööchde. Hier hest du en Utblick, de een nich vergeten deit. De Ooltstadt mit Sankt Marien, dat Raathuus un de anner Backsteenkarken, dat Holstendoor, de Gevels vun de Hüüs in de Grote Petersgruuv. Nu mööt wi natürlich noch rin in't Marzipanmuseum. Nich to översehn sünd dor de 12 levensgroten Lüüd ut Marzipan. Un kloor, hier warrt een ok allens över de Mannelspezialität un sien Geschicht wies. Un een kann sik ok en Film över de Marzipanprodukschoon bi den woll bekanntsten Marzipanhersteller vun Lübeck ankieken. Över de Kilos, de een sik hier op de Hipp freten un drinken kann, dor will ik gor nich eerst snacken. Nu laat uns mal na de Marienkark hen. Twüschen 1265 un 1351 hebbt se ehr boot. Se steiht op den hööchsten Punkt vun't Lübecker Ooltstadt-Eiland un is en Deel vun't UNESCO-Weltarv Lübecker Ooltstadt. Se warrt as Mudderkark vun de Backsteengotik betekent un gellt as en Hauptwark vun den Karkenbo in'n Oostseeruum. De Marienkark weer för 70 Karken Vörbild vun düssen Stil. Kiek jo doch bloots mal de Nikolaikark in Wismar an. Dor köönt ji masse vun den Stil in Sankt Marien in Lübeck wedderkennen. Achter den Altar, links ünnen an en Eck, dor sitt en lütte Steenmuus mit en Roos. Wokeen ehr mit siene linke Hand straken deit, de sall Glück hebben. In't Johr 1200, dor stunn en groten Rosenboom an de Marienkark. De Lübecker dachen, so lang as de Rosenboom blöhen deit, so lang warrt ehr Stadt free ween. Man eens Daags, dor füng de Roos to welken an. En lütte Muus harr twüschen de Twiegen en Nest anleggt. Ehr Jungen knabberten an de Woddeln. De Lübecker mussen kort dorna den Dänenkönig Knut VI. as Stadtherrn anerkennen. Man as se en Viddeljohrhunnert later wedder free weren, dor leet de Raat den Rosenboom samt de Muus in Steen hauen un geev ehr in de Kark en Tohuus. As Wohrschau, dat ut en Lüttigkeit en groot Unglück warrn kann. Man wokeen harr woll dacht, dat utrekent de Düvel bi den Bo vun en Kark mithölpen deit? Un wo kunn dat woll passeren? Nu, de Düvel dach, dor warrt en Wienhuus boot. Dor harr he Gefallen an un hett düchtig mithölpen. Man as he denn op mal mitkreeg, dat se dor en Kark an't Boen sünd, dor weer he füünsch. He nehm en groten Felsbrocken un wull de Kark to Schann smieten. Man dor seen de Arbeiders, se wörrn glieks blangan en Wirtshuus boen. De Düvel leet den Felsblock knapp blangen de Kark rünnersusen. Nu sitt he dor un luert dorop, dat se en Wirtshuus boot. Un kiekt mal, gegenöver, bi't Raathuus, dor is ok de Raatskeller. Un dor drifft he sik nu rüm, de Düvel. Un Lübeck hett masse lierlüttje un smalle Gäng un Hööv mit de so nöömten Gangboden. De köönt ji an'n besten bi en Stadtföhren vun de Tourismusinformatschoon entdecken. Maakt dat mal, dat lohnt sik.